Chu pi plong tang ping pan hon pan set ning set lau, ano ge pai hon pan lo nyin lo chu lo hap. Ido hon pan kiap je nai hui tong ka ja tai. Pai on chu nong penyang si, nong penyang meng. Keng hun chu gung hung fa sang dang ung si. Pan chu kiap nai hui tong ka ja tai, yam chu gung hung fa nyang ka dang, nyang dang cheng tin. Ong hu penyang chu nai si kong jong nyang ano song hu, hon pan pe yo thai toi. Pan yam ka dang va tun, ya tu kon pan pe yo thai toi song ho, ano hao tau kong a chu kiap ning, e san tim, e tim chan nyang kiao. Ni dam ni kon pan pe yo thai toi, troi song ho. Keng thâu nyang va, si chu gung hung fa nyang va, kong tau 10 deng a deng. Ma si kong tau tap phung ho nyang kiao. Pan hai keng thâu, pan koi yam Malachi thâu, ta 3 yon. Tang ta 6 ning thâu 12 châu. Pan koi yam Malachi thâu, yam ta 3 yon. Pan to tang ta 8 châu mua. Pan to tang ta 8 châu mua. Pan lo keng thâu phạt yo pan troi, que tin pan troi. Ting nhau, ting thim. Đến nin châu nyang va, to châu nyang va, mung châu nyang va. Pan mang yam ta 8 va châu ja lau. Pan troi tang nhau tang thim mang châu nyang gai, cha châu nyang va dong lai cha pan. Yam ta 8 va châu nyang kong, yan nai nhau đam, mun hai pian gung hung ma. Nhau đam yo pian ya je ni, dang na nhau đam nai, bu dang lai hai pian mai e. Nhau đam pian set 10 deng nyang a deng, kon họp chu phung ho nyang nai va. Lai nhau đam pian ya, nhau đam ano kok nyang mun chu châu ko. Yong qua nyang châu kong. Nhau đam o chu jai ka 10 deng nyang a deng tai tap an ya nyang jam. Vay hun ya nyang piao na nyin hap. Kun sai mang ya ma. Nhau đam an phạt ya vay nhau đam koi gung nyang kieng. Tao po hong dang ja tai hun nhau đam sung ma na tin cao tap. Yong qua nyang châu kong, ya ai tang nai va kieng, mun nyin nhau, ho nhau đam nyang ta phang nyang chun kieng nai va. Ya yo ai hun nhau đam nyang tung ko yang nyang piao, ma plei, ma plau. Yong qua nyang châu kong, va di mui no kok nyang mun, ai hiao nhau đam, ai tu po tu gai nyang mun. Vay chu nhau đam nyang ta phang kui yam jong. Pan pe yo ta ra sau pla châu. Pai châu si bu se nyang gung tong fa, yang lu pai qua nyang châu gung gung. Châu le ne dong bu se tai set min, set hành yam châu gung gung nyang ka dang. Pai on châu gung gung mai yam mi nyang ka dang. Bu se klo châu gung gung hon mi nyang sen dang ja tai. Yam pong lan bu se mui lan nyang sem nhau ju. Châu mai koi bu se nyang pi dai, koi bu se nyang sem nhau. Hon bu se nhau quang, nhau đặt, nhau tăng. Hai manh pe châu mai nyang san gai san châu. Klo châu mai han koi bu se nyang bu nom, koi bu se nyang mai ngan, koi bu se nyang sem nhau. Hon bu se bu nom mung tu nom manh châu mai nyang gai kon mai nyang va. Mai ngan mang tu phát sanh châu mai nyang châu yang. Yo mai chi kung nom na tim klo châu mai châu mai nyang gai kon mai nyang va ta kia tap yam bu se nyang meng. Hon bu se nyang meng hai lu yam châu gung gung fa fan. Bu se chon nhau chon tim tin Yêsu mai su klo tu. Amen. Klo pan chi pan tu ra te. Sau châu sa pu hon pan to tao na yam keng thâu. Châu gung gung fa nyang va, jao ya kon pan pe yo o sai toi, kong thâu. Pan ei tu pen nyang va, kong hiu ai 10 deng a deng. Ma si kong phung ho nyang châu. Sen yam nai pan pe tu kong mun va, kong 10 deng a deng, a chu cao hon châu. Fe, kong cao hon châu nyang fan, yam châu gung gung fa nyang keng ja. Yam nai keng thâu, pan mang tang ta 6 va châu pan mang, Jakob nyang si to na, ya si châu, ma koi van, vay nhau đam sang tai, ma chu mit tiết. Pan mang yam ta 6 va châu keng thâu, châu gung gung kong bu Israel mun, kong, ya si, Jakob nyang si to na, ya si châu gung gung. Ma koi van, châu gung gung mai koi van, ma van nhau, ma van sim, châu nyang ai nan, kong set nan dang va ai hun. Mung nyang mun, kon chan nan nyang mun, kon mung va nyang mun. Yam Phục Truyền Luật Lệ Ký, đoạn 28 câu thứ 1 châu kong, nhau đam năng mung ya nyang va, ai ya nyang va, bi ai ai nyang va, jao nhau đam ai ne noi, ya siep tap. Hon nhau đam yap tiat mă. Yo nhau đăm yo lu kwai, nây gung đi mui ting môn. Yăm tơ nhây ma châu king sâu kong, ya, nhau đăm mung yi nhang wa, sen nhau ai, ya ai sa pô khôn nhau đăm lu kwai kiong kwai, yo nhau đăm hăn tu yu nây hung pô. Yăm nây Malaki sâu, king sâu, châu kong hôn châu nhang ton sa, châu kong ya, yăm lô nói nhau đăm nhang kong chó, ya nhang thấy sang tài tấu nây đi, nhau đăm quanh ya nhang gầy, ma ai pai dòng qua nhang châu kong, nhau đăm a chu vinh đảng tai lo ya, ya hăn vinh đảng ninh lo nhau đăm. Yăm nây păng phật chăn châu nhang ton sa, kơdang bu yuôn gung đi, môn chăn châu nhang ton sa, gầy goi châu ninh, ai nây bam kan nây thầy ai. Năn thi lo tu ngin lo tu hŏk, vơ đi châu nan đa vây. Năn thi lo châu, năn thi sâu klo châu, năn thi ninh nip tăt châu, năn thi mung châu nhang wa. Chi châu sa pô tai hôn thi nai ngin, nai hŏk, nai chu yo năn thi gầy goi châu ninh. Yăm nây king sâu năn kong, ya si nhau đăm nhang kong chó, Jakob, nhang châu ma kwai văn, yo nhau đăm tăng wa tai tâng nây đi, nhau đăm gầy goi ya châu. Nhau đăm nây nói, a chu vinh đảng tai lo ya, ya jang vinh đảng ninh lo nhau đăm. Châu kong thâu chăn châu nhang ton sa. Nây đung đi, păng yăm nây, ya to thâu nây yăm king sâu. Ya cha mang thâu nây yăm king sâu đô nhang tin. Ya mang thâu păng yăm kiêm môn gầy xing nhang môn sông u. Ma chăng chăn châu vơ đi môn sông u. Chó tông yang, chó mât tây, chó đòi. Pao tây ấn, giặc coi vắm, giặc văng vắm ninh. Tu sam yo hăn ji ninh chao nhịn vơ đi môn sông u. A ji, ai pha nhang môn yăm nây hơi tong kơ ya nây đung lan. Chu chao hôn sê ngin yo ji pha, a chu nhau sa, a chu tanh săn nhau, klang meng chu, ma nây ngin, ma nây hăk vơ đi, ma nây sông. Vay păng ma chăng tu chăn châu vơ đi, ma nây sông u, păng yăm man nhang pu đi, tay a tu tung, tay sa chai, ji ninh keng ngon man, ji ninh keng ngon man chu. Ma nây toi lung păng tu, kung ngin kung. Ngin toi lung, ma chu ngin gầy man nhang kơdang. Vơ đi, vơ nây sông u păng châu chăng, đa vay chăng. Păng tu nhăn châu tai, păng tu sip châu tai, păng chom nhau, chom sim, bơ đăm châu pê nây sông u gung ma chăng quăng, sat tô pa ma chăng nây tông nén ma đi, sat tô pa nây pai ôn châu. Chom nhau sang châu chăng. Vay tu châu siên tai, châu mai tai, châu su tai, ma châu ai man nhang nâu, vơ đi păng chom nhau sang châu chăng. Nây yo tin năng nhang châu kong hôn Israel môn, chăn châu nhang ton sa. Nhau đăm, nhau kô, ya nhang gầy, gầy goi ninh lao châu. Nhau đăm, a chu vinh đảng tai lo ya ma, ya jang vinh đảng ninh lo nhau đăm. Quê con châu ai con tâu. Phùng hò nhang phần, sập đanh nhang a đanh. Châu kong bu eo a chu vinh đảng tai lo châu đảng. Vinh đảng tai nông nhâu, nông sim, lo châu si păng nhang gung gung, tăng jap gung, so mi, khôn păng nai meng, nai si sang, khôn păng nai hòn, và tâu châu đảng. Păng năng ma lo năn, ma nông nhâu, ma nông sim, ma nông păng nhang chi i lo châu, păng hai tu sip châu nhang gung nai bam kan ni te. Păng nây păng mang. Chăn châu nhang ton sa. Păng khao châu nhang môn. Hiu ei châu siên tai nhang môn. Păng nai bơnom, châu chao hôn păng nai bơnom, păng a chu mung. Châu chao hôn păng nai mi ngăn, păng a chu mang. Păng a chu mang. Bơnom ma chi kung. Nai bơnom kung, a chu mung năn đô. Mi ngăn, a chu mang năn săn. Yăm châu chao tai nhang mui hăn. Yăm châu sa pô tai. Đô păng mang kơdang mui yuôn gung đi. Păng chăn châu vơ đi, u na sông u, păng châu nan nhang châu. Thâu nây đi, păng sip châu tai đô vay. Ya sang thâu vơ đi, u na sông u wa, yăm man nhang pu đi. Păng tai a sa chai. Tai a tơ tông yo ma cha ngin gầy. Ma cha kung ngin kung. Ngin kung man kwai, man zôn. Chô ma chi kung nuna tim. Păng năng kong yung tu tơ tơ sei. Tơ tâu ji pha nhang môn, tai toi nhang môn yung tu tơ tơ sei. Ma chi kung tai tai. Ma tai tung. Tôm chi tai ngọ. Yo tiết may nai đung lan yăm nây ni tai đó. Yung a lan i lan sei tai. Cuối cùng tai tung tai chai ninh keng man chu. Yuôn man chu. Yo cuối cùng tiết may. Vẫn sảy vẫn chịu quay. Ni di phan chăn châu tai, yin ma yu sa chăn. Châu nhang pô lu dong, yam phan nhang piao, yam phan nhang meng, yam phan nhang song chảy, si phan ma ma phạt. Phan nhang ko yu, châu nhang pô. Phan nhang nai nai mun dung. Ung ai man nhang na sông khu. Phan mang phạt la. Kong thau ni đam châu. Phan pê tu manh pê châu. Mana man nang phan. Ya yo tu sei quay. Mai yo tu sei quay. Vay vadi vana sông khu. Mai ya man nhang khu đi. Ya yo ya man nhang khu đi. Yo kong thau gun sei nai nhang mun. Gun nhang soi gun nhang mun ma pê thau ni đam dai. Vay chu nhau đam chu mit, si vay la nhau đam gay koi ya ning ko. Nhau đam a chu vin dang tai lo ya, ya yang vin dang ning lo ya. Châu kong bu ya kan phan pha yo sai toi. Nai dung de, phan yo nai bam ka ni te phan chu châu nhang châu. Nhưng mà châu kong bu ya kan phan pha yo sai toi. Nai mun yuan kong gung ni vay đằng lai, ya pang chu châu, ya pang chu đu vay đằng nai. Nhưng mà phan mo nai kong, ô, châu à. Ya đa gay mai ning tang lai ko. Ya ma mu ma yang va tang lai ko, nen noi ya yang châu ma yang kadang. Châu ma mang phạt ya si, ya ma win lau sau châu, châu ma tong bu ai ka po yo nhang mai ka ya. Kadang ma le pa ya kong bu phan pha yo sai toi. Chăn châu tu go, gong go. Nhưng mà gong quay a chu kiap ei tim chăn. Ya kiap ei tim chăn nhang ning, phan yang phạt châu ai ki kau lu ki kau king. Toi di phan kiap ei châu nhang va jao ning, phan ka nang koi blah a tung kieng lai. Phan ka nang kiap ya, nai tung kieng phan tu kiap yo. Nhưng mà phan ang ning thau tu nhai tung kieng phan tu koi phạt, tu nhai tung kieng nhang ka ya tim. Toi di phan chăn châu nhang mun kiap ya kiap ei tim chăn nhang. Phan phạt châu yang ai ki kau lu yang phan yang meng ka ya. Leo nai vin dang tai phan mang châu kong bu ya kan phan pha yo sai toi đằng lai. Nhau đam vay chăn ya tang sap đeng, a đeng. Nhau đam a nu kok nhang mun chu châu. Châu kong bu ya kan phan pha yo sai toi. Chăn châu nhang ton sa sap đeng, a đeng, si nong nin châu bu ngô pha. Ma chai kong phan phung wa sap đeng, a đeng, bi tu yo. Nhưng mà nong phan yang tung chang, nong phan yang ho, nin châu bu ngô pha. Phan mang ya đô ya mun ning si kong nhau đam pha yo sai toi tu ya đô ya mun ning phan ya đô mun yang kipang, đô nhang mun yang hoi thong ning. Brom nan si ning ai gay pai si chu văn gửi đăng quay dong nhang văn gửi đăng cheng. Mana gửi sam gửi a chu đô quay han ji ning tu ning pai on châu. Vay đằng lai, nong nhau nong xiêm, nan si ma chi kung nong nhau nong xiêm tiêm, nan si cho gin si nhang hành sang. Để nong pai tu chăn châu nhang ton sa pai châu na sung. Ka nang phan pha yo sai toi le. Ni no am phan nang kong, phan yang pha yo sai toi, si kong nai mun gun mun, mun sa kon mun ba sa ti hen, kong ning pong phan yang ba, na tam sung, phải phan yang mun sang, phan chu gui yot ning pong ti phan sa nhai. Yo ba tau, phan yang mun ba, phạt phan yang mun sa ti pong phan, nang ti sa nhai tu. Chắc chắn nhai pay tu do kong nhau, ning hen tau nhai yang. Mun sang bi pong ti nyo mana man chu gui yo. Mana man kong nyo wa gang ning, a gang a jing, gui bla ni bung, gui bla dai, gui bla, mui hang han di sai meng, bi ding sai meng, ma mun sang ka sien mana. Đăng ha pha yo sai toi a, phan yang dai bam ka ni tai tang phan oi nhang mun, phan sang nhang mun, phan dai chong bet jit phan yang tin ning jo, phan yang châu gu ngung pha lu, kwa ma tau châu ni. Phan ma nong nhau ma nong xiêm nin. Nhưng mà châu kong bu ya kan phan pha yo sai toi. Châu mang jin phan yang xiêm nhau ka ya. Châu pay phan yang xiêm nhau ka ya. Châu oi phan yang xiêm nhau ka ya. Ki toi di phan yang xiêm nhau ka ya. Nin châu phan hin set ka sien tai. Hin set yin sien tai. Hin set yin ka po ai. Hin set yin ba kong. Keng thâu ya kong nai. Và nhau chăng pong sang toi lu yang lăn sứt vô hô. Nai si keng thâu nhang ba kong pha yo sai toi. Một phan phat vân mun na, ai ma mun chăng, nan yang nhau mu di sang pong ai ma mun yang châu, nan yang lăn sứt tai yang kong sứt đăng ba. Bra mun kong ba kong oi mun yang nhau, nan lo chăng pong kong yang nhau, yang mu di lăn sứt tai. Đăng ba. Keng thâu yang kong bu ya kan phan pha yo sai toi. Chăn châu yang ton sa. Vâm, ano vâm kot, mai set tu i hung vâm. Mana vâm tui set, han vâm im set, han vâm kam set. Mana po hung vâm. Vâm kot set, vâm kam si, a chu set, vâm kam ku. Vâm kon, vâm kot set, vâm yat si, a chu set, vâm yat kung. Vâm kot set, vâm im, a chu set, vâm im kung. Vay nây tan chô nhang ton sa, ma che kong ning ma mun, ning chao mun, ning hoi mun. Yôhan tai tan chô ma che đung na. Ôi chu yam chô gung gung pha nhang kơ ja. Chô pa nhang meng, koi van. Sang mun bam kon ka mun. Hun pa nhang pha, tao ning, lăn ning, kong ning, kon tâu ma nhang nhang. Nê ni. Leo King Saul vit đa tai, ta nhai, ta yat pa nong pa nhang cha tong nhan tin, đa nin chô gung gung pha yam chô nhang kơdang. Ta nhai mung chô nhang pha, chăn chô nhang ton sa, a chu mung chô nhang pha. Lo sat, nip sat chô, ei chô nhang pha chao ai. Ta sam King Saul kong bu păn, phung ho nhang chao vei ta lung, a chu nong, kâo pa nhang sim chăn nhang chao. Yam nây păn mang nây, King Saul nây kong, ta chu ning, ta sap pa chô nây kong, lai nhâu đăm chăn ya, nhâu đăm, ano kok, nhang mun chu chao ta sap pa chô nhâu mang. Yong kua nhang chông kong, nhâu đăm, ôi chu jay kâo sap đeng, nhang a đeng, tai tap ăn nhang giam. Vei nây, ya, nhô, vei hun ya, nhang piao, nai ngin nai hop. Kun sei mang ya ma, nhâu đăm ăn phật ya, vei nhâu đăm, koi gung nhang kiên, tao pu jê tai, hong chăng. Ja nhâu đăm nhang piao ta. Mane tin ka. Chô bu ya kon păn pio sai toi. Teng păn ho tiat kong tho. Nong pa nhang nhan tin, nong pa nhang cha tong, nong pa nhang nong mai. Nin pa nhang chô. Ta nhai kong ta lung. Nong mung chô nhang va. Ta mun phung ho nhâu du nhâu phung ho chô si. Vei nan mung chô nhang va. Ta sam nong pa nhang nhan tin nhang chô. Phung ho chô, ta mun phung ho chô. Nong na nhang sim. Kâo na nhang sim chăn yam chô phan. Kâo na nhang sim chăn yam chô phan. Păn ning ta chô, păn chu kâo. Kơdang đi păn ning, ya chô ning chô, ta bai phải chô mai, chô nây va, mane jang jang, păn chu chô chay tai kâo. Pong chay păn hăn nong, yo păn ya chô ning chô ta bai, păn chô nây va, păn lo kâo. Kâo pong păn hăn nong, ma pong păn hăn nong, ma ti chô ti nong. Yam nây King Saul bu ya kon păn pio. Sim chăn phung ho sap đeng, a đeng si kâo pa nhang sim chăn. Ma che kung yam sim chăn kơ ja, a chu hin sep tai hun mon phật, kong mai sang chăn chô. Nhưng mà yam nây nhô kong bu păn pio sai toi nây. Tao toi đi ma nhang sim chăn pong kâo ping yam chô nhang kơdang chô. Kâo ma nhang sim chăn chô King Saul kong sap đeng, a đeng phung ho chô, chô koi gung kiên tao pu jê tai. Hun nhang piao, kon nhang piao mane tin kâo ta. Păn ya ai, ei chô nhang pha chao ma. King Saul kong bu ya kong, nhâu đăm, ôi chu sei mang ya ni. Sei mang. Chô kong nây bạn cả ni tai, tin păn pe ho ma hop chu sei. Nhưng mà sap đeng, a đeng, ôi chu sei. Nhâu đăm, ôi chu sei. Sei mang ya ni. Ya se koi gung nhang kiên tao pu jê tai pu nhâu đăm piao mane tin kâo ta. Tây yo o sai toi a. Nây đung đi păn. Lo tu a pe nhan. Păn châu sân. Ma ya phung ho. Kung a pe, a ban a pe nhan ya phung ho. A pe nhan chô sap tin ma num toi lo. King Saul bu ya kon păn pio sai toi. Ôi chu kâo pa nhang tin. Păn ja kiap ning, ja ai, chô sang tai, tong pu ai kơ pu yam pa nhang mai kơ ja. Păn ma ja ai, chô ma tong pu ai kơ pu yam pa nhang mai kơ ja. Tao lung păn ma kâo pong yo, păn hai tu sip đơ, păn ma ja ti chô. Nhưng mà sim chăn ôi chu kâo nang pong. Păn mang yam, ta yat, ta nhai Kôrintô thâu, ta chu yon. Kôrintô thâu ta chu yon. Ta ku ning, tao ta chet chô King Saul kong nây. Ta tao ha. Hăng hăng tu sâu hăng. Ta tao ha to. Tu sâu sâu to. Ha nhang mun, phải hun nhang mun. A chu koi nhâu, koi sim, koi ei, hun chô gung gung pha. Chô gung gung pha hăn sim. Vei chu chô gung gung pha hun ta tao. Năn koi nhâu, koi sim hun păn. Chô năn koi sim koi nhâu păn. Đăng na phung ho nhang mun, ma che kung phung ho. Năn kâo, năn ai gai kung. Ôi chu koi nhâu, koi sim. Yam pa nhang nhâu ya. Sung hun chô. Nây si King Saul bu ya kon păn pio tai. Phung ho ma che kung, phung ho sin năn kung. Păn phung ho gin pa nhang kia. Gin pa nhang tâm anh. Gin pa nhang kơm pô. Gin pa nhang kia tong hôn chô kung. Păn phung ho hôn chô yo sang chô nhang phan. Ma che pa nhang phan. Păn pung ting nhâu hôn chô kong. Ya nhang piao, ya nhang kia tong si chô nhang. Dui chau, ei mei ai, ei mei mang, ei mei nong, sang toi lung chau mei pu. Toi lung nong chau mei pu. Chau yang ta ai kong pu. Yam pa yang piau ya. Yam pa yang meng. Yam pa yang song kiu pang. Kaya. Nai dung di panai kong chau a. Ya tang lai chau, tang lai da vei. Sang lai pan ma vin dang ta nai pan kong chau a. Ya mu mei yang pa chen. Ya ei mei yang pa ai chen. Pan ma nai chau. Pan ma nai chau. Nong ma panai chau kong ya tang lai chau ya tang lai da vei. Chan chan nang ya ai nong pan pa yo sai toi. Ôi chau nai pan dang. Ya mung chau yang ba cheng. Yan chau mai hun yang ba nom, na ba nom mung chau yang ba. Na ba nom dang. Pan mang phạt ba da mun, rom drung yang mun ne. Pan mang phạt thi chau jang da vei jang. Ho len nan thi jang. Pan kong ba chen nan thi yo. Ma nom. Kong ba lu nan thi, kong mai ma nan thi. Ba da pan nom ho len jang. Nhưng mà chau hun ya k'on pang pyo sa tai ni dom si nai ba nom dang yang mun, ma chi ba nom dung yang mun. Mai k'on ya mung, ei chau yang va chau ai si k'on mai ma mung. Ya mai k'on ya sien. Ya mai k'on ya sien. Mai ei si k'on mai ei mai k'on, ya mai k'on ya sien k'on. Mai ma tu yon chau. Mai ma tu yon ma yang mai. Vei mai ma ei ei mai chang tai tu sip nai hung chau. Cách này mà lâu nhá, ya to chế tâu. Ba tâu gom mon nan k'o ma chanh, ma sang mun k'o nan ba, nan k'o ma chanh. Na ma nyi, vei dang lai. Nai ma nom, ma mung ma ei ei. Nai hon pan pei tâu k'o, nai ma nom, bi mung nom, ma ei ei. Sip mai hon pan k'o chu chu. Pei yo sai toi a. Pan anong pan yang sai sang, pan mui noi, pan jao chai ma. Pan jao hon sai sang. Nhưng mà toi ta sai ma na pan nom ma mung va, ba ta sai ma ba yo sang. Pan heo ai ma sang sai yang mun. Phải ma pei gai yang sai, ma sang sai yang mun. Heo e ho yang sai. Pan yo tenang nang kon chau bu mung fa. Dia dah pan sai nai yang mun. Chau yang ton sa, bi ba mung chau yang fa. Pan sung ma sang chau yang sai. Ma mung va, ma pei gai yang sai, yang chau bu mung fa yang k'o dang. K'o na k'o dang di Israel mun da chau k'o, nhau đầm gai k'o ya ning k'o, nai noi nhau đầm, a chu vin dang ta lo ya dang, jo ya yang vin dang ning noi. Nai chau va, pan pei yo chu ma man nhai ja, sang lai chau eo pan vin dang dang. Chau yang vin dang ta lo. Ei gai si, dang nai. Pan ma nhim thoi. Chau sa ma k'uen thoi k'uen pan. Chau tai thoi nai bam kan ni tai pan dang thoi. Chau sang ya k'on pan pei yo sai toi ting ba sap dang cha. Chau tok ya ba sap dang cha su ma ya k'on mai tai sang chau yang ton sa. Si k'o mai yang sim k'o mai yang nhau ma nhim thoi yam chau yang k'o cha. Chau ma hai tong k'o po ai yam yang mai k'o cha. Kinh Thánh k'o dang nai. Chau bu mung fa si dang chiang yang chau. Ma long phai thoi. Nai thoi yang mun mai sâu tu yang chau yang k'o dang. Vei nai ya k'on pan pei yo sai toi. A chu lo chau dang. A chu nhim thoi yang chau yang k'o dang. A chu mung chau yang fa dang. Chau yang peng thoi k'o dang pan. Liu pan mang tâu ta sai fan. Jam nai Kinh Thánh k'o ta lung chau. Sa biat ba chau nan k'o, nhau đầm ấy sẵn ai jo. Ya, ta yat đó là cuối cùng chàng tao bộ hồn nhau đầm chau ma nai tin k'o tap. Ta nhai chau k'o nai, ya, yong kwa yang chau k'o, ya tăng gìn nai va kieng le. Tai hoi nhau đầm yang ta phản. Ma hồn nhin nhau đầm yang tung k'o jang, phải nhin nhau đầm yang ta lung piu, ma hồn nhin đầm ta phản yang chun kieng plau. Nai si chau yang va nhun hon ya k'on pan pei yo sai toi. Mung yang mun, chanh yang mun, ei chau yang va chau ai yang. Jo ma chi k'on na tin, ta sam pan mang. Ya ơi sa po nhau đầm peng quay, yong quay nhau chong kong, va di mui nô kok yang mun, heo nhau đầm, ai tu po tu gai yang mun, vei chu nhau đầm, ta phản quay yang yang. Yam nai, to ta sap nhai ni chau Kinh Thánh, ma na man ma oi chai ma. Ma na man ma oi. Pan mui lan nai nô nhô, khao khát, ngò khát, k'ong oi toi di, oi mang pei yang ta phản. Ma na ti nan, ma na ti leo, ma na ti jeng, ma na ti tai, ma na ti bap. Pei yang yang mun nai kui yam, yam yang mun, sip sang chau jong, sip sang đầm jong, sip sang wan jong, sip hai mun hai yam, ti pei ti chu jong, Yam pei yang jeng ja. Pan mui lan nai nô nhô, oi dong na, yam nai ni pei. Nya, Chao kong bu ya khân păng phi yo thai toi lai. Nê nói nhau đâm năng muốn ya nhông ba, ai sẵn giao yam tiêm nhau kơ cha. Chao sa bu kiên nhăng chốt chèn tiêm. Chao sa bu tăng hôn nhăng chốt chèn hô quái năng tiêm. Dù Chao kong ya sa bu kiên nhau đâm nhăng thực phản quyết yam tiêm. Chao ai coi văn păng nhăng thực phản quyết yam. Chao sa bu thì này tông mạnh ấy kinh số yang vải. Chao nên thì coi văn păng nhăng thực phản tăng thua nhăng tin. Chao nòng chắn chao yang tòn sa. Ai cấp bố nhăng nó bàn cản như thế vậy thì muốn chao yang vải thì ấy chao yang vải. Chao coi văn thì nhăng thực phản. Ui sang tăng thực phản hô, tăng thực phản quải, tăng thực phản plau, tăng thực phản tao hung song mà sang. Coi văn sang song sang. Nên tí păng mô thơ ba păng mô. Păng phạt thế này nhìn này hấp này, chủ tới tao xin cháu yêu này sẽ lu, này sẽ chấn, này sẽ còn tạp phá păng này có. Nhỏ, ai năng lai vì hai tủ, mình nhắn cháu này này, nên thì con này. Tí số cháu là, mà chỉ buổi nhắn cháu nhắn. Và nó muốn chắn cháu nhắn muốn, bảy tụ cháu nhắn bố nó thì mà con thì nhắn. Tao đi păng này có tí số cháu này thì cháu nhắn. Nây hăn chỉ chắn chối nhăng toàn xã. Chối coi văn nhăng môn. Thì mang phạt chối nhăng phủ yam thế nhăng cháu. Mang phạt chối nhăng phủ yam thế nhăng chính cha. Mang phạt chối nhăng phủ yam thế nhăng mẹ cái cha. Nên thì coi chặt tới đây trong có vì chối nhăng phủ đó. Mà chỉ thì nhăng. Đấy, ô, sẽ toi păng nó chung. Thì nói păng nó mà khác nên thì, mà riêng nên thì, păng nó chắn chối nhăng toàn xã. Păng ở chỗ này nên nó nhau nó phim. Păng jang tai, hay tụ thiệp chối nhăng phủ. Păng ở nông chối coi văn păng jang thực phản mà. Ở nông păng jang thực phản mà nên ta. Ở nông thực phản mà nên tàu. Ở nông thực phản mà nên thì lèo. Ở nông thực phản mà nên thì chén. Ở nông thực phản phú quay. Ở nông thực phản sống sang nhìn sáng hấp. Ơ chu mung chối nhăng phản à. Ơ chu mung, ơ chu mung ạ. Sẵn sàng. Tôi đi nhờ nồng cái số đậm mà cho ba ơ chu mung, ơ chu mung. Nãy si chu nhắc păng nãy chu va nhai ba lu chắc. Tôi đi nhờ tỏ cái số nhăng va bị nông châu bu păng. Con ơ chu mung, ơ chu mung. Chu nhắc păng nãy chu va trẻ lu trong nhăng ba cái chả. Păng ơ chu mung, ơ chu té, ơ chu ê. Sang tai păng hai tổ thiệp chu nhăng. Có chu sang ya con păng cái lỗ tai. Anong păng mui lan mung yu ê chối nhăng va jao ai. Tông đom păng quay phiến tài păng mang păng nhang song jang. Coi văn chu. Năng kong păng nhang song jang nhìn hấp mui hàm nhìn kơ pok ai. Hôn chối Giêsu ai chối yam păng nhang kơ pok ai. Păng quay mai mang, ở đom, sang thì ở đom. Ở đom, nhìn thì ở đom. Cháu yu mă nai kong u bă lai kăt. Cháu mă nai lap. Cháu mă nai bang. Cháu mă nai blak. Yu tơ lu hung yu theo đăng. Nhìn hấp nang cháu. Yu ti phải cháu ti mă chết tình ti. Vượt bánh ăn lê bă chết đăng. Păng ơ chu kho năn pê năn chia. Mang năn phát sẵn đo yam chân chối nhăng toàn xã. Hôn păng sẵn năn theo nhăng măng. Yam chối nhăng kơ đa. Cái thấu còn nhìn hấp ai ơ chu hôn chối nhăng măng tụ bă. Păng mă chiu hò. Păng sẽ mãi pê. Păng mă chiu hò. Mă chiu mung. Păng sẽ mãi coi păng. Ơ chu mung đa. Ơ chu hò. Mui nai hò. Mui nai hò. Lêu hôn păng tụ coi păng mung pê. Có chu sang ya con păng pê yu sai to. Si con nê đo păng mung yu chối nhăng ba bê ê hôn chu ai ê. Yam păng nhang mê kơ chia. Păng mang păng nhang jang. Ku yang jang. Nai peng hot jang. Nai nhau quan bê jang. Mă nai ti hăn, mă nai ti leo, mă nai ti jeng. Ku kong bă. Mày ổn nên nhang nhau, ya ổn nên nhau kong. Mày thăng ya, ya thăng mày. Mày chế ya, ya chế mày. Nai ta ta pong chu ta luông đây. Mày thăng ya, ya thăng mày. Nai si chối nhăng ê, sang ya păng nhang mê kơ chia.